Sehat? Tidak tahu ini, Senpai. Tidak tahu ini kenapa tiba-tiba mual-mual ka. Oh, kalau begitu, hari ini cukup saja latihannya. Pulang saja, Vira. Apa kabar? Dek, kamu udah ketemu sama Herman? Ih, belum pi, Kak. Oh, ini. Kebetulan ada Herman di, kalau tidak salah itu, di dekat taman kampus yang sebelah kanan. Ke sana maki, ada mi Herman itu. Tadi subuh na datang. Nah? Oh, tapi sudah ki tanya soal Vira? Belum pi. Kenapa ndak ditanya ki, Kak? Kita mo, pokoknya ke sana maki. Ayo mi pale cepat-cepat, nanti pulang ki Herman. Ani, buru-buru ka saya nah. Ka ada mi dosenku bede. Nah, ke sana maki kita nah. Iya pale. Ke sana pale, di. Makasih di, Kak. Iya, iya. Iya. Mana? Baru lagi outing. Biasa. Oh, oke, Pak. Weh, dari mana ko ini, Man? Baru ko muncul-muncul ini. Lama ndak masuk di kampus. Iya, cari ke tempat Ecang. Kayak ada tugasmu. Suruh ko menghadap. Oh iya pale, Jaka. Ke sana pa sebentar anu nah, di menghadap Ecang nah. Iya, oke. Kita tanya. Iya, sebentar. Cari ki juga tuh Vira. Khawatir sekali tuh sama kita. Terus kayak ada masalahnya juga. Iya. Rindu tonja juga iya sama Vira. Tapi baru ka sampai juga dari sini. Capek, masih capek. Sebentar itu ketemu ja. Belum pi ada kah? Belum pi kayaknya. Belum ada pi kulihat ini. Pasti sebentar tuh ada. Dari mana ko? Dari ka kampung. Sakit ki tettaku. Kukira berhenti ko kuliah, karena ndak pernah ka lihat ko masuk kampus. Ah, bisanya itu. Lagi pula juga memang penting sekali. Mendadak itu. Ndak ada urus ki pabriknya tettaku di kampung. Kita tahu mi toh, saya anak tunggal. Ya, kita saudara-saudara. Di mana ki Vira, di? Tuti, nu lihat ki Vira? Ndak tahu ini, dari tadi ndak kulihat-lihat pi. Kita cari Vira? Iya. Ada tadi kulihat lewat di dekat perpustakaan. Oh iya, makasih pale di. Iya. Oh, ada Vira di perpustakaan kah? Iya, ada di sana itu tadi. Saya lihat. Masuk, Pak. Aco, Jaka. Kalau nu lihat ki Pak Iksan toh, panggil ka nah di sana. Oh, iya, iya. Dekatnya anu, perpustakaan lah. Iya, iya, iya. Iya, ada mau cerita dulu. Iya, oke. Itu yang sama Vira, Pak. Nah. Kenapa sih buru-buru kan? Dari mana ki itu? Ndak ada kabar-kabar ta? Dari ka kampung. Sakit ki tettaku. Baru tidak ada yang urus ki pabriknya di sana. Iya, tapi mestinya berkabar ki, karena ndak kutahu nomor telepon ta di kampung. Iya, minta maaf ka, ka itu hari mendadak. Tapi kan sekarang ada ma toh, jangan maki marah. Jadi sehat mi kata? Alhamdulillah sehat mi. Sudah mi kubawa juga berobat ke Makassar. Untung ada ji juga sepupuku yang bantu ka urus ki pabriknya di sana. Itu ma bisa kembali kuliah. Herman. Iya. Saya mau kasih tahu. Bilang maki, apa? 4 minggu ndak datang haidku. Kenapa bisa? Kenapa bisa, kenapa bisa. Na kita yang paling tahu. Tanggung jawab memang ki nah. Mau ka di sini. Mau ka ke kampung. Sakit ki lagi tetta. Apa? Pulang kampung lagi? Batete tu pulang kampung? Jadi saya bagaimana ini? 2 bulan mi ini nah. Ndak bisa disembunyikan terus ini, Herman. Tanggung jawab ki. Iya. Saya juga pusing sekali ka juga ini. Belum skripsiku selesai. Tambah lagi masalah keluargaku. Belum lagi dengan masalah ta ini. Kita ji pusing? Saya juga pusing, Herman. Malu ka ini pi kampus. Besar perutku. Takut ka pulang kampung. Nanti dibunuh ka keluargaku kalau ditau ka hamil. Sayang, itu kalau bisa, kita gugurkan mi ini. Apa? Gugurkan? Ndak mau ka. Bisa-bisanya ko bicara begitu? Saya dulu kasih ko kehormatanku karena kau bilang mau ko nikahi ka, Herman. Sekarang kau mau saya gugurkan? Darah dagingmu ini. Coba kau di posisi saya, weh. Iya, tenang maki. Mau tanggung jawab, jangan maki teriak-teriak. Nanti orang dengar. Kan mau ja ke kampung. Nanti saya coba bicarakan sama tettaku. Bukan orang tuamu ini ka tanggung jawabnya. Kau, Herman. Kau yang nikmati ka. Kau juga selalu ko menghindar. Itu yang kalau bukan sadar kau di jalan tak bakal ketemu ki. Padahal dulu suka juga menginap di sini setiap hari. Setelah kau tahu hamil ka, ndak mau ko datang. Iya, saya janji. Nanti setelah saya pulang dari kampung, saya bakalan cari di sini. Tanggung jawab, Herman. Ini ki mau nanya saja. Malu ka itu ke kampus, malu ka. Takut ka pulang, takut ka dibunuh keluargaku. Tenang dulu, Sayang. Saya juga takut kalau begini. Kapan ki mau ke kampung? Besok pagi. Kan sekarang telepon ta di kampung. Tidak ada telepon di kampung. Respon yang ada itu lagi jauh dari rumahku. Ibu paling setuju ki. Kan 1 minggu ja di sana. Tunggu ka di sini. Jangan ki ke mana-mana. Saya datangi. Kan ndak bisa ki ke kampung. Nanti kusuruh Ari ke sini. Ari saya titipkan itu. Bukan uang kubutuh. Kita, tanggung jawab ta. Iya. Saya usahakan, sayang. Kalau begitu pada, Pulang dulu sama. Saya harus bareng-bareng juga. Berapa lama ki di kampung? Paling lama 1 minggu. Ingat ki itu, Herman. Kutunggu ki itu. Iya. Baik-baik di sini. Tunggu. Saya pulang dulu, sayang. Kenapa, Bang? Sedih saya lihat. Ndak ji, Kak. Kenapa ki? Ndak ada Herman di dalam? Barusan pulang. Ndak pernah nginap di sini itu. Oh, kemarin itu dia bilang janjian di sini. Dia mau ajak ka. Mau ke mana? Mau mendaki ke Bawakaraeng besok. Mendaki? Bawakaraeng? Iya, mendaki. Sampai kapan ki? Na bilang itu Herman, 1 minggu. Tapi kenapa ini Vira? Kenapa menangis? Iyo, berapa hari saya dengar ini menangis terus di kamarnya. Kenapa ki, Vira? Sudah mi, jangan juga tanya-tanya. Bikin pusing juga ini. Kenapa ko, Vira? Cerita mako, jangan ko lari masalahmu. Apa? Ndak cerita sama siapa-siapa. Herman di kamar juga. Kenapa baru ko cerita? Takut ka, Ani. Ndak berani ka. Tapi mau ji tanggung jawab itu Herman? Ndak tahu ka, Ani. Bingung ka. Menghindar terus tiap mau kutemui. Malah ternyata ketemu, na suruh ka gugurkan kandunganku. Takut ka, Ani. Bantu ka kodong. Ambil dia. Aku Vira. Bantu ka kodong. Bantu ka, Ani. Tenang mi. Nanti kubantu ko. Nanti saya bicara sama Herman. Jangan ko nangis. Iya, ada juga bantu ko. Nanti kita juga bantu ko. Kenapa ko, Man? Pusing kuliah? Ah, pasti gara-gara cewek lagi itu. Berhenti mako jadi playboy. Playboy cap kucing jako lagi. Cantiknya itu pacarmu. Baik lagi. Kenapa sama Vira? Aneh pikiran. Baru belum siap pa nikah. Weh, jangko banyak alasan, cowok. Orang tuamu, dia bisa nikahkan ko kapan saja. Dia banyak uangnya. Beda dengan saya, dengan Aco. Tanggung jawab ko tawwa, Man. Weh, masalahnya, siapa bilang kukasih kecewa orang tuaku? Saya dikasih kuliah di sini, bukan untuk cari istri. Tapi kalau begini mi, mau mi apa? Tanggung jawab ko tawwa. Bukannya saya tidak mau tanggung jawab. Asal kau tahu, tettaku di kampung sakit jantung. Jadi kalau dia dengar ini masalahku. Sudah mi, Jo. Urus ki temanmu ini. Pikir ko. Saya tidak suka cowok-cowok bentuk kayak begini. Sudah mi! Sudah mi! Kau tidak tahu masalah. Yang botan kah? Jangan ko masuk ikut campur. Apa ini semua? Ributnya lagi. Sudah paling malas bayar kos, ribut lagi. Bubar ko. Sudah mako ketemu Herman, Ani? Belum pi, Vira. Dari ma juga ini kosnya Herman, tapi bilang temannya pindah kos mi. Baru sementara mid ki juga ini, ndak sempat ma juga bantu ki. Selesai pi mid. Ko iya, ndak pernah ko ke kampus? Bagaimana ka masuk? Na lagi ada masalahku ini. Atau coba nanti saya minta bantuan sama sepupuku saja deh. Vira, na cari ko Pak Hiril. Salamnya bede. Sembarang tong na bilang ini. Orang lagi begini. Mi ke kampus sana. Ke kampus ma, di. Kami statistik ki. Nu tau mi to Pak Hiril sekke ki. Nanti kena terima, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Dari mana ki? Dari Pak Karate, sekali aja. Langsung ke sini juga. Tumben ini datang ki. Kenapa ki? Mana Tetta? Keluar ki tadi sama Aceh. Kenapa ki? Kita cari ki? Undi. Bantu ka dulu, ya. Kenapa? Kau itu kenapa ki, Sepupu? Bilang mi saja. Kenapa ki? Hamil ka, baru ndak mau tanggung jawab pacarku. Maksudnya? Hamil? Iya. Yang hamil itu siapa? Itu pacarku yang biasa. Yang biasa tadi. Di mana tinggal itu orang, nah? Tidak kutahu ki. Banyak ji temannya yang tahu itu tempat tinggalnya, iya, tapi ndak ada yang kasih tahu ka. Oh, kau tenang mi saja, nah. Biar saya atasi itu orang. Nah. Tapi jangan ki apa-apai, nah. Suruh saja dia tanggung jawab. Kau percaya mi sama saya. Ini masalah serius, Pupu. Nanti saya datangi sama Dembela dengan Faiz. Kita diam mi saja. Kurang ajar sekali itu bangsat. Jadi, macam apa, macam keluar. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Baru ko datang, Nak? Iya. Iya kah? Saya lihat kegiatanmu banyak sekali. Vira, jadi begini, Nak. Bukan saya tidak suka itu kegiatan karatemu, tapi kan kau perempuan jako, Nak. Fokus saja, Nak. Fokus mako dulu kuliahmu, Nak. Ka kita ini bukan ki orang kaya. Kalau kau fokus, Nak, sukses ko, Nak, kan ada tong contoh yang bisa diperlihatkan di kampung ini. Iya. Dan satu lagi, Nak, jang mako dulu pacar-pacaran. Karena banyak mi itu laki-laki tidak bertanggung jawab sekarang. Nanti na main-maini jako saja. Ingat ki, Nak, paenteng tongi siri'na na paccena keluargaya. Iya. Jadi fokus mako dulu dengan kuliahmu, Nak. Harap ko bisa berhasil, terus jadi orang baik, Nak. Masuk mako dulu di ibumu, Nak. Ka lama-lama betul ndak ada dia. Baru ko pulang kampung sedeng ini. Masuk ka dulu. Iya, masuk mako. Iya. Jadi, berapa hari ini ndak pernah kulihat Vira. Di kos juga ndak ada, ya. Jadi, saya juga ndak pernah kulihat. Ini berapa hari ini kita kampus ndak pernah datang. Itu sampai kau ada. Iya. Adek, lihat Vira? Ndak, Kak. Kalau Herman, tahu? Iya, Kak, dikenal, cuman sekarang tidak ada. Oh. Kita tahu tempat tinggalnya, Dek? Di belakang kampus. Tapi kayaknya itu, Kak, pindah kos mi Herman deh. Iya, Kak, pindah, Kak. Pindah ke mana? Kurang tahu juga, Kak. Pas, ya. Besok malam kita pergi cari di belakang kampus, kos Herman. Oh iya, jangan lupa panggil dia, bilang, ya. Kalau ketemu sama Herman, bilang mami nah, suruh saja hati-hati. Kayaknya tadi itu sepupunya Vira deh. Sini, ambillah kotaknya. Oh, iya. Misi, Bu. Mau numpang tanya. Kenapa ki, Dek? Cari ki kos-kosan? Tidak, Bu. Oh, saya kira cari ki kos. Saya cari anak muda, Bu, yang rambutnya panjang, Bu. Namanya Herman. Oh, 2 hari yang lalu pindah ki. Jadi, di mana kira-kira tinggal, Bu? Meneketehe, bukan urusanku. Minta tolong ka ini, penting sekali soalnya. Di mana saya bisa temui si Herman? Ai, kalau mau ki cari ki, coba-coba ki cari di belakang kampus. Ada warkop itu di situ, di situ biasa ngumpul. Oh iya, Bu. Terima kasih kalau begitu. Siapa tadi itu, apa na cari? Herman na cari. Urusan apa kah? Ndak kutahu, bukan urusanku itu. Cowoknya kapang na cari. Siapa itu, Cok? Macam mana? Ini mi yang saya khawatirkan. Gappa seng masalah Herman. Sama-sama semua lagi itu orang yang tadi ada. Iya, biar nanti saya ketemu di warkop. Tahu itu tempatnya? Tahu. Nanti saya kasih tahu di warkop besok. Kayaknya perlu hati-hati ini, Man. Untung pindah kos ko. Karena tadi malam ada yang cari ko di kos. Kayaknya itu keluarganya Vira. Iya, dah itu. Saya di sini mau kasih hilang pusing. Wah, bikin tambah pusing lagi saya di sini. Saya mau kopi saja. Saya bertangkis ke. Encer-encer sedikit otak. Ini mi yang kukhawatirkan, Man. Dari awal saya bilang, tanggung jawab ko, tanggung jawab ko. Baiknya lagi pacarmu itu. Mana Tawang? Tidak ada, Mas. Sudah biasa, jelas. Ada siapa lagi? Begini pale. Ada kerjaan buat kau itu sama Tawang. Coba-coba ko biarin cari di mana ada yang bisa gugurkan kandungan. Hah? Sama ko Tawang, nah? Oh. Ya, untuk kepastian lanjutnya nanti saya kabari ko. Siap. Pokoknya ko harus standby nah sama Tawang. Oke. Pulang ma, Bos? Ya, pulang mako. Tanya Tawang nah. Nanti bisa kabari ko besok. Siap. Tunggu dulu, Bos. Apa lagi tadi itu? Kau mau gugur kandungan lagi? Sudah mantong matu-matu ini. Tidak ji, anu. Untuk jaga-jaga ji saja. Ah, alasan ko. Hati-hati ko, ada nu lia' itu, bilang memang ko. Man. Bilang saya kena, dia ada bicara fokus. Oh, iya, kan? Hati-hati ko, nah. Ya. Bos, kau namanya Herman? Iya. Bangsat! Hei, hei, ada apa ini? Ada apa? Hei, ada apa ini? Woi, diam kau! Diam! Diam kau! Diam. Ada apa ini? Ada apa? Diam, diam! Diam! Pergi kau! Siri'. Pergi kau! Sabar ko, Bos. Sabar ko, Bos. Sabar. Sabar ko, Bos. Pergi kau! Tabe, Bos. Pulang maki. Siri' ini. Tabe. Pulang, pulang. Tabe. Kenapa ki? Aduh. Herman di sana diborongi. Mau ditikam lagi. Astaga, jadi bagaimana mi? Nda tahu mi ini, bingung ka juga. Mau minta bantuan sama siapa? Aduh. Ih, Kak, kayaknya ada sama polisi, Kak. Bukan itu, Kak? Oh, iya, iya, iya. Tunggu di sini dulu, ya. Iya, Kak. Kenapa? Bisa minta tolong, Pak. Ada teman kita di sana mau diborongi, Pak. Iya. Baru mau ditikam, Pak. Minta tolong dulu, Pak. Apa ini, Bos? Apa masalah sama saya, Bos? Kau yang hamili sepupuku, toh? Siapa sepupu ta? Fira, bangsat! Iya, kamu aja tanggung jawab, dong. Jangan banyak alasan lu. Pa'le'ba' mi. Tak kalah ni. Polisi! Ada apa ini semua? Siri' ini, Pak. Siri', siri'. Tapi kalian main hakim sendiri. Ini sudah melanggar hukum. Kalian juga bawa senjata tajam. Bubar! Saya bilang bubar! Bubar! Man, hari ini kau selamat. Tunggu, Man. Mantap, Man. Bubar! Gimana? Tidak apa-apa ji. Cuma robek sedikit bibirnya. Untung ada polisi. Seandainya tidak ada polisi, ditobo' mi itu Herman sama itu. Padahal kemarin sudah kupesan ke sepupuku, jangan main kasar. Mau ja suruh dia bujuk Herman supaya tanggung jawab. Ah, itu sih bukan menyelesaikan masalah, tapi menambah lagi masalah. Batena mau kubujuk Herman, bilang tanggung jawab Herman. Mau mi. Tapi setelah kejadian ini... Jadi tidak bisa ki bantu ka kasih tau alamatnya Herman? Minta maaf ka, tidak bisa ka. Sudah ka janji ka. Jadi bagaimana mi itu, Kak Ari? Jadi begini, Fira. Kubantu mako ini. Sebenarnya janji ka sama Herman, tidak kukasih tahu tempat kosnya sama kau. Tapi saya kan tidak janji sama teman-teman yang lain. Suruh mi Ani atau Tuti ke saya. Nanti mereka yang kasih tahu. Kak, suruh ka ketemu Fira sama kita. Iya, Kak. Iya, Kak. Begini. Kamu bantu Fira, saya bantu Herman. Karena saya sudah ka janji sama Herman, tidak akan kasih tahu alamatnya Herman. Tapi saya kan tidak janji sama kalian berdua. Iya, Kak. Tapi, Kak, ndak kutahu kosnya Herman di mana. Ngerti? Ngerti, Kak. Dengar ji? Dengarlah, Kak. Iya. Tapi begini, nah. Puji mami paling Herman. Tapi cepat-cepat ko, nah. Karena kudengar mau lari. Tuti, ayo mi ke sana ki deh. Ih, nanti malam kita nemu ki dulu ganti baju ini. Iya, sudah magrib ke sana kita. Iya. Iya. Herman. Ya. Ada mau kutanyakan ki. Apa itu? Fira hamil betulan ki. Hah? Hamil betulan? Jangan ko situ sok-sok kaget. Ko laki-laki kurang ajar. Berani ko berbuat, berani ko tanggung jawab. Asal ko tahu, nah. Saya habis antar Fira ke tanteku yang bidan. Dia tanya ka, bilang itu Fira positif ki hamil 3 bulan. Andaikan bukan temanmu kasih tahu ka di mana kos barumu, ndak bakalan ka bisa ketemu ki. Memangnya siapa yang kasih tanya ki? Ndak usah mi nu tahu siapa orangnya. Ku tahu mi. Pasti Ari. Bangsat itu kau. Jangan mako lagi salahkan temanmu. Kau yang bangsat. Iya, tapi jangan teriak-teriak. Na dengar ki nanti orang semua masalahku kodong. Oh, ternyata nu ajak ka keluar jalan karena ndak mau ko ditahu kebusukannu, di. Eh, Herman. Ingat ko, nah. Ku kasih tahu semua orang masalahmu. Pak Direktur di kampus ta masih omku. Bakalan ku laporkan ko sama omku. Biar pi dia kasih keluar ko dari kampus. Dan ingat ko, Herman. Tettamu di rumah sakit-sakitan. Saya tahu di mana rumahmu. Bakalan ku datangi rumahmu, kasih tahu tettamu. Iye, kodong. Iye. Bakalan tanggung jawab ja. Tapi jangki kasih tahu orang tuaku. Kalau kau tidak mau tanggung jawab, saya bakalan lapor ke orang tuamu. Benci kau. Dengar ki tu, tanggung jawab kau. Vira. Kenapa? Oh, kita, Kak Ari. Kenapa ki, Kak? Ya, ada Vira? Ada ji di dalam. Duduk maki dulu di situ, panggilkan. Oh, iya. Vira, Ani, ada tawwa Kak Ari, Ani. Mau tarik ya? Nih, Kak Ari. Kak Ari. Mana Herman? Herman? Ndak ada ki. Kayaknya sibuk itu. Oke, Mati. Sayang, maafkan aku. Semalam Ani menyadarkanku. Aku salah. Aku akan bertanggung jawab. Temui saya di Tanjung besok, di tempat biasa kita ketemu. Jangan ajak temanta, karena ada hal rahasia yang mesti saya bicarakan sama kita sebelum saya ketemu orang tuamu. Herman. Ani, akhirnya sadar mi Herman. Mau ji tanggung jawab. Ini, na ajak ka ketemu besok. Alhamdulillah, syukur mi itu, Vira. Tapi maaf nah, Vira. Kemarin sempat ka ancam itu Herman. Tidak apa-apa ji. Yang penting kan dia mau ji tanggung jawab. Tapi kenapa bukan Herman yang bawa itu surat? Kayaknya dia belum siap untuk bertemu, makanya dia titip ini surat. Tidak apa-apa ini. Yang penting toh, dia mau ji tanggung jawab. Apa? Gugurkan? Ndak mau ka! Bisa-bisa kau bicara begitu? Saya juga kasih kau kehormatanku karena kau bilang mau kau nikahi ka, Herman. Sekarang kau mau saya gugurkan? Darah dagingmu ini! Kalau kau tidak mau tanggung jawab, saya bakalan lapor ke orang tuamu. Dan saya jadi kuliah di Makassar bukan untuk cari istri. Tapi kalau begini, kau mau apa? Tanggung jawab ko tawwa. Kau namanya Herman? Iya. Bangsat! Man, selamat ko ini hari, nah. Tunggu ma. Mau dibalik? Ke mana? Apa dibalik? Awwah, ku kana tommi apakah, masalah bainea ji padeng. Bilang pacarnu itu, Sambar. Jadi bagaimana? Sebentar begini, kau cari tempat sana yang tidak kelihatan di sini. Oh. Kau deh, Pak. Iya. Sini ko. Cantik kau, ah. Siap. Iya. Kau deh, Pak. Oke. Terus sini ko. Apa, Lek? Ingat ko. Iya. Cepat rompain deh. Tahu. Nanti pergi mi Vira. Iya, pergi mi tadi. Oh, iya. Bisa ki susul ki dulu ke sana? Khawatir sekali ini. Iya, saya juga khawatir ka sama Vira. Karena ada penyakit saya ini. Seandainya tidak ada ki, ikut dia juga ke sana. Pakai baju ka dulu pade. Iya. Baru susul ka Vira. Cepat, Dek. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Ari, untung datang ki. Ada Ani tuh, Pi? Ada ki tadi na susul Vira di Tanjung. Bisa ki ke sana dulu, Kak? Penting sekali ini. Kita susul juga ke sana. Apa na bikin di Tanjung? Deh, panjang kalau mau dicerita, susul maki cepat, Kak. Penting sekali ini. Oh, iya pade, saya susul ke Tanjung dulu deh. Iya, hati-hati, Kak. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Iya. Bisa-bisanya kau bicara begitu, Herman? Iya, minta maaf ka. Tapi kita kan masih sama-sama kuliah. Lagian juga, ada masalahnya tettaku di kampung. Sayang, mau mi ki dulu. Please. Karena banyak ji juga orang yang gugurkan di sana kandungan. Aman ji ini dukun. Saya pernah bilang sama kau, toh? Saya ndak berani gugurkan kandunganku. Kau ingat? Iya. Ndak kusangkanya kau begitu, Herman. Tegamu. Setelah kau nikmati tubuhku, sekarang kau minta saya ambil resiko kematian dengan menggugurkan darah dagingmu sendiri. Di mana hatimu? Bodoh ki memang. Umur. Pasrah ma. Begitu dong, tadi ke. Tapi siapa ke sana? Kenapa bisa di sini, Ani? Saya ikuti ko diam-diam, Vira. Masalahnya saya curiga sama Herman dari kemarin ini. Ayo, pergi jalan. Doni, jemput ma. Saya mau ke bandara. Sare simpung talasaku, mabatu mami ri barambangku, kualu ane. Bang mari sinta, talepa nia ri pangiraku, nyawa ta la palladu. Apa? Gugurkan? Ndak mau ka. Bisa-bisa kau bicara begitu? Saya juga kasih kau pulang rumah tangga karena kau bilang mau kau nikahi ka, Herman. Sekarang kau mau saya gugurkan? Darah dagingmu ini. Kukana tong mi bulae, nyawa nu na kulebang. Galanji pale tambaga mapasala sa. Sayuma nake ri minasangku nu pasala sa. Panranuangku, ero na todong ri pa'mai. Nu sare simpung talasaku. Mabatu mami ri barambangku, kualu ane. Bama di sini, talepa nia ri pangirangku, nyawa la palladu. Nyawa nu la palladu. Herman. Iya. Ada yang mau pakai berapa? Tidak, Kak. Ndak ada keluarganya mau kasih tahu ka. Di Jakarta ki Vira, tapi ndak ditahu Jakarta mana, Kak. Bagaimana mi ini? Sudah ma janji sama tettaku, bilang mau ka cepat-cepat menikah, karena tambah parah penyakitnya. Atau begini pale, bantu ma. Bantu apa ki? Kita mau nikah. Eh, sembarangnya. Karena sudah 1 tahun ini Vira tidak didapat kabarnya. Lagian juga, kita di situ saja sampai benar yang saya tahu. Sama-sama kehilangan Vira. Nyawa nu la palladu. Menikah lagi. Apa? Mau mi seng menikah? Iya, sayang. Kamu itu istri pertamaku. Saya pasti harus selalu minta izin. Kau tidak akan menemukan apa yang kau cari, Herman. Maka saya akan terus menikah, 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 dan menikah lagi, Ani. Sampai saya dapat anak yang bisa warisi semua hartaku. Kamu itu sakit, Herman. Heh, Ani, bukan saya yang sakit. Kalian semua itu yang sakit. Tidak ada satu pun dari kalian yang bisa kasih saya anak. Coba mi, salah satu dari kalian kasih saya anak, saya akan berhenti menikah. Kau yang mungkin tidak bisa punya anak karena kau dikutuk oleh Vira yang pernah kau sakiti. Jangan ungkit-ungkit masa lalu, Ani. Heh, ingat, saya nikahi ki karena apa? Karena kita berdua sahabatnya Vira. Dan kau lihat toh usahaku cari Vira sebelum saya nikahi ki. Atau mungkin ini karma, karena pernah kita dikasih anak di kandungannya Vira, kita tolak. Sudah mi. Malas ka bertengkar. Jangan dibahas lagi. Yang jelas, besok saya mau menikah lagi. Terserah kau mau datang atau tidak. Daeng, ndak mau ki minum kopi, Daeng? Lamamu ko. Dari tadi kutunggu. Kenapa seng baru ki datang, Daeng? Sibuk ka, banyak kerjaanku. Karena rindu tong ki itu sama kita. Eh, Kesya, kau tahu, kau bukan satu-satunya istriku. Banyak istriku yang lain. Digilir ko. Daeng, mau ka tanya ki. Apa? Jangan ki marah. Apakah? Janji ki dulu, tidak ki marah. Iya, janji. Apa? Keguguran ka lagi. Kau keguguran mi seng? Sembilan kali mako ini keguguran ini, Kesya. Pasti kau langgar lagi yang saya larang, toh? Pasti kau kerja lagi. Iya, ka kita juga jarang ki di rumah. Saya larang ki itu kerja karena kita itu susah. Saya mau sekali anak, Kesya. Itu mi na saya larang ki kerja, saya cukupi ki harta supaya kita ndak kerja. Apa mi kalau begini? Keguguran maki lagi. Ndak jadi mi seng anakku. Kalau saya lihat ini hasil pemeriksaan yang sudah dilakukan, ya, Herman, ini istrimu itu sebenarnya normal, bagus. Ini hasil USG-nya, ada hasil labnya, semua dalam keadaan normal, ya. Haidnya Ibu lancar? Lancar, Dok. Setiap bulan ada? Iya, lancar, normal-normal saja. Normal-normal saja. Ibu kan sudah periksa di dokter kebidanan, ya? Iya. Semua hasil sudah lengkap, ya. Kalau dari dilihat hasilnya memang kondisi sehat. Begitu. Tapi kenapa selalu keguguran lagi, Dok? Ini sudah berapa kali keguguran ini? Ya. Nanti kita akan, anu, terapi dulu, ya. Terapi istrinya supaya kuat kandungannya, ya. Tapi kita juga perlu diterapi, perlu di anu, ini. Wah, saya kan sehat, Dok. Iya, tapi untuk tetap meningkatkan supaya menjadi lebih bagus, toh. Jadi kecuali istri yang diterapi, kita juga diterapi supaya menjadi lebih bagus. Kita kan memang harus selalu berusaha, tapi juga berdoa, ya kan? Supaya insya Allah kali ini bisa hamil. Kau ini terlambat sekali berobat. Sudah keliling-keliling baru ketemu. Ya, okelah, nanti saya ada ramuan baru. Ya, sebenarnya sudah dari tahun 2008, cuman kita baru pabrikan tahun kemarin. Namanya Fortis. Untuk suami Fortis Super, untuk istri ada Fortis. Wah, saya mau coba itu, Dok. Iya, supaya tambah greng. Iya. Nah, sambil tambah greng, supaya juga untuk lebih subur, ya kan? Karena obat ini untuk meningkatkan ereksi, kasih lama, sperma meningkat, stamina dan gairah, ya, jadi supaya lebih bergairah lagi sama istri. Oh. Kalau istri supaya mudah orgasme dan subur. Siap. Atau saya terapi dulu. Bagaimana kalau suster saja yang terapi? Saya mau bicara berdua dulu, empat mata sama Dokter. Oke. Oke. Jadi, mau diterapi dulu. Ya. Jadi, nanti ada suster yang terapi supaya insya Allah menjadi lebih subur lagi. Iya. Oke, silakan Ibu Faris. Siska, sini dulu. Oke, terapi dulu. Iya. Siska, nanti istrinya Pak Herman ini kita terapi supaya pikirannya menjadi tenang, ya. Nanti saya mau ngobrol dulu dengan Pak Herman di luar, ya. Oke? Ya, itu nanti. Jadi besok mau ki menikah lagi? Begitu, Ngani. Siapa namanya, orang di mana? Orang Majene. Namanya Nisa. Berhenti-berhenti miki menikah. Sampai kapan kita mau menikah terus? Sampai ku ada anak, Ngani. Saya kan sudah bilang dari dulu, saya tidak akan berhenti menikah sebelum saya punya anak. Sadar-sadar ki itu, Kak, kita sakit itu. Berarti dulu kau bohongi ka. Dulu kau bilang, kau yang antar Fira ke bidan, yang pastikan bahwa Fira hamil. Kau kan yang suruh ka tanggung jawab. Berarti itu waktu kau bohong dong. Sudah mi, ambilkan ka jaketku. Mau pergi ke mana? Saya nginap di rumahnya Sabrina. Kenapa ki, Dek? Tidak ji, Dek. Bertengkar ki lagi sama Kak Herman? Tidak ji, Dek. Mau kawin lagi tuh, pusing. Kak, kita itu sabar sekali ki jadi istri. Baru kita masih mau sabar terus begini. Cuma kau ajari ka, Umar. Siapa yang ajari ki? Na mestinya itu kita yang tahu sendiri. Ini mi dibilang garring diboyai. Mengenai kesepakatan kita setahun yang lalu. Saya mau minta izin untuk menikah lagi. Iya, Daeng. Saya izinkan kita menikah. Tapi saya mau kita ceraikan ka. Maafkan ka, Sabrina. Saya butuh anak. Saya harus menikah lagi, Sabrina. Iya, Daeng. Maafkan juga saya, Daeng. Maafkan ka, Daeng. Saya tidak bisa kasih ki anak. Kak, ndak di sini nginap Kak Herman? Tidak, Dek. Kemarin itu dia bilang mau nginap di istrinya, di Nuri kayaknya. Di rumah Sabrina. Kita sudah dengar berita kalau besok Kak Herman mau menikah lagi di Majene? Sudah, Nona. Setiap kali dia tuh mau menikah, minta izin dulu di saya. Kenapa Kakak Herman begitu suka sekali menikah? Kak, bujuk ki kodong, siapa tahu kita yang bujuk mau berhenti menikah. Tidak akan mi, Dek, sampai dia mendapatkan seorang anak. Sampai kapan ki mau begini terus? Ya, sampai salah satu istrinya bisa memberikan seorang anak. Jangan-jangan Kak Herman yang sakit, tidak bisa punya anak. Kita juga tidak bisa bilang begitu, Dek. Karena ada sahabatku dulu, dia hamil. Kenapa paeng tidak nanikahi saja itu sahabatta? Ih, jelas-jelas mi dia yang kasih hamil. Panjang ceritanya, Dek. Entah di mana mi itu Fira. Orang sudah besar mi anaknya. Bagaimana? Sah? Sah. Sah? Sah. Alhamdulillah. Sebelumnya itu, kita harus urus administrasinya. Kita dari mana? Saksi perempuan. Saya. Apanya kita? Saya kakaknya. Oh, kakaknya. Oke. Kita tanda tangan dulu. Oke. Kita saksi dari? Tangan dulu cepat. Bos, ini tawwa. Oke, alhamdulillah, Saudara Herman dan istrinya sudah resmi menjadi pasangan suami istri. Kita doakan semoga sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin, amin. Amin, ya. Oke. Memang. Ya, Pak Dar. Kau bertanya. Berapa kali mi Herman kawin? 10 atau 11 kali tuh ya? Bukan 11, 10. Na kita kasih kawin setiap tahun. Kalau dia kawin, kita ini. Masa? Itu juga saya lupa berapa kali mi nikah. Kita lupa saling lebih, na saya tak. Suruh minta bertobat dia nikah. Suruh istri yang saya kasih itu. Kalau mau coba ndak bisa nih. Ada penanya. Oh. Ada pacar. Belum ada anaknya itu? Salah. Belum ada anaknya? Dari 11 kali menikah tidak ada anaknya? Pacce, oh, kurang kapang semprotannya? Kayaknya. Kita lima. Masa? Anak kucing. Minta dulu. Kau iya, kapan mau menikah? Dan kamu saya, karena ada mi calon saya. Kita tahu namanya? Hah? Ima. Ima, di rumah aja. Supaya cepat saya urus kau juga menikah, karena sibuk ka akhir-akhir ini. Ini Pak Imam, ya. Kalau untuk saat sekarang mau menikah, tahan mi dulu. Kenapa bisa? Corona. Sekarang bagus juga. Tidak perlu banyak biaya, tidak ada tamu datang, hanya ijab kabul saja. Supaya cepat. Malamnya langsung, si langsungnya. Nggak bisa. Nyemprot. Di-lockdown ki. Oh, iya. Dibawa di lockdown. Herman, bagaimana kau ini? Baik, udah juga. Kau ngapa datang ke sini? Saya mau jemput istriku, Pak. Saya sudah bicara sama istrimu. Dia sudah tidak tahan dengan kelakuanmu yang selalu kawin, kawin, dan mau kawin lagi. Tapi saya ada perjanjian sama dia, Pak. Ah, saya tidak tahu tentang perjanjianmu sama dia. Yang jelas, saya kasih kawin ko itu dulu karena kemauan anak tunggalku. Kalau Bapak ndak mau bicara ini, tidak apa-apa. Tapi izinkan saya bicara juga dulu dengan istri. Melan! Melan! Iya, Pak. Duduk ko sini. Saya sudah bicara sama Herman kalau kau sudah tidak mau lagi sama dia, tapi terserah mami kau. Apa mau? Saya tidak bisa mi, Pak. Saya sudah putuskan mi. Malu-malu ka. Ndak bisa mi. Nah, dengar ko itu, Herman. Jangan ko lagi ganggu istrimu. Jangan ko coba-coba apa-apa istrimu. Iya. Ko bicara mi dulu baik-baik berdua. Saya mau istirahat dulu. Tapi ingat ko, jangan ko coba-coba macam-macam di istrimu. Di luar itu banyak sekali anak buahku yang awasi ko. Sayang, ayo pulang ke rumah. Tidak bisa ma, Daeng. Malu-malu ka sama orang-orang, diceritai ka, banyak sekali istrinya suamiku. Kau malu-malu suamimu banyak istrinya. Bapakmu sendiri 15 istrinya. Apa kabar? Mau ke mana, Dok? Saya ini mau datang berobat. Ini istri saya juga. Wes, mantap, luar biasa. Iya. Ini istri keberapa ini? Saya lupa, ko istri keberapa ini? Yang keenam kalau nggak salah. Weh. Mesti kasih nomor di kepalanya. Panggil suster. Oke. Biar dia diterapi dulu. Oh, iya, iya. Ya. Ko ke dalam dulu berobat. Iya. Saya mau bicara dulu sama Rizka. Iya, coba. Iya. Iya, itu ada. Saya bicara ini. Dari mana? Saya tunggu-tunggu, ndak pernah ko muncul. Saya suruh datang bawa istrimu terapi. Saya dari berobat, saya ikut lagi teman-teman. Oh. Saya ada baru pulang ini berobat dari Singapura. Bulan lalu saya di Jakarta. Ya, ya. Tapi nggak ada hasil. Lebih bagus itu kortisme itu. Bikin saya gairah memang. Ya. Saya sudah Kau harus bantu saya ini. Saya sudah bilang, ko mesti dengar saya. Jangan terlalu banyak dengar orang. Uang, ya ko punya uang, tapi kalau dibuang-buang begitu saja. Nah, di sini banyak. Jadi kira-kira apa yang mesti saya lakukan? Nah, saya lihat itu istrimu rata-rata 35 ke atas, 30 ke atas. Iya kan? Iya, ada yang 40. Banyak istri tapi umurnya sudah dekat-dekat menopause. Coba mencari yang muda-muda lah. Toh? Yang muda, Dok? Iya, umur-umur 20 lah. Tambah lagi. Iya kan? Nah, tambah lagi. Supaya cepat punya anak. Insya Allah. Oke. Kalau dapat dua, bagi satu ya. Tidak juga. Ya, masuk. Nah, sini, Dek. Duduk, duduk. Kau karyawan baru di sini? Sudah lama, Pak, cuman memang baru ketemu. Apa dia ini? Ini ada paket dari perusahaan dari Surabaya, terus ini ada juga. Mana yang boleh tanda tangan? Coba sini. Gimana? Sama di belakang. Makasih, Pak. Tunggu dulu. Tolong panggilkan Pak Kadir di ruangannya, ya. Pak Kadir? Ya, suruh menghadap. Sekarang, ya. Oh, terima kasih, Pak. Ya. Makasih, Pak. Ya. Assalamualaikum. Makan ko pandi. Kali kau pigi nu. Beda saya. Sini ko cepat, Kadir. Oh, siap, siap, siap. Tutup pintu, kasih rapat. Pembicaraan rahasia ini. Siap. Duduk dulu. Oh, iya, Bos. Bagaimana kerjamu? Ya, baik, Bos. Aman, benar. Ada perintah? Begini, Kadir. 6 bulan mi ini saya nikahi Sinar. Belum ada tanda-tanda. Nah, ini dokterku, dia sarankan sama saya. Terus dia bilang, "Coba-coba kau cari perempuan muda untuk kau nikah." Serius? Saya bukan perempuan muda, Bos. Masa buaya ompong yang saya mau nikahi? Hah, Bos. Tugasmu, kau carikan saya perempuan muda. Ada tidak stokmu? Ada, Bos. Mana? Mana? Itu tadi. Yang baru-baru? Itu karyawan ta kan? Karyawan ta itu, Bos, tapi dia di cabang Maros, baru pindah ke sini. Oh, mau dia? Itu malam, Bos, saya cerita-cerita. Aku WA. Mau sekali mi dapat suami. Karena nawi sendiri, karena atau deh. Tapi, kenapa bukan kau yang lamar? Kalau saya, Bos, saya sudah ada calon, Bos. Lima. Lima. Kau laki-laki setia ternyata kau di. Saya kira kau buaya. Masa buaya setia, Bos? Buaya setia. Kalau buaya tidak setia, Bos, saya, Bos. Maksudmu saya buaya? Oh, bukan, Bos, saya. Calon buaya tapi tidak jadi buaya. Respect. Tapi jangan dulu deh. Kau jemput ini. Betul nggak, Bos? Hah? Serius dia juga mau cari suami. Urus. Kalau mau gitu, sukseskan gitu. Oh, iya. Oh, iya. Kalau sukses ini, besar bonus. Mantap. Iya. Urus mi dulu. Urus. Iya, iya. Harus, Bos. Oke. Oke, oke. Urus. Ya. Paling bongkok. Bos. Jadi begitu mi, Arumi, ceritanya. Banyak itu istrinya di? Iya sih banyak, tapi banyak itu na ceraikan. Itu juga karena nda kasih ki anak. Biasa ji kudengar cerita dari karyawan kantor kalau itu bos ta tukang kawin. Jadi sudah mi ko lihat bos ka tu? Nah, baru ka 3 bulan kerja di situ. Itu ji lagi pas bawa berkas, itu tong pi baru kulihat bos ka. Iya sih, ka memang itu bos ka jarang masuk. Baru pi itu kasih bos sekali. Jadi gimana ji? Kau mau ji kah? Nda apa-apa ji itu istrinya kah? Kalau istrinya, nda apa-apa ji. Karena istrinya juga itu izinkan ji itu kawin supaya bisa dapat anak keturunan. Jadi bagaimana ji, Arumi? Kasih ka lagi waktu berpikir. Itu hari bilang bisa, Cok. Saya memang mau, tapi kutanya dulu ibuku. Coba deh. Kita tunggu kau. Punya kau lama nih? Enggak sih. Oke pale, Dek. Nanti saya sampaikan sama bos, nah. Oke. Oke. Udah mau sampai, Dik? Siap. Makasih di. Iya. Nda mau kita dulu, malu. Kita di rumah. Jangan. Jangan sampai kali. Makasih pale, sudah antar di. Oke, sama-sama, Rumi. Iya, hati-hati ki, nah. Oke, siap. Iya. Dah. Jadi begitu mi, Arumi, ceritanya, nah. Banyaknya itu istrinya di? Iya sih banyak, tapi banyak itu na ceraikan. Itu juga karena nda kasih ki anak. Kamu karyawan baru di sini? Sudah lama, Pak, cuma memang baru ketemu. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Arumi yang cantik dan baik hati. Waalaikumsalam, Kak Fadil yang ganteng dan baik hati. Kenapa ki? Ini dengan calon istrinya bosku? Calon istrinya bos ta? Amin. Bagaimana ji, Dek, ini? Bagaimana di? Dede, ka baik itu bos ka. Tapi, nda marah betul ji istrinya? Istrinya? Tenang maki. Semua istrinya saya kenal. Tidak ada yang keberatan. Takut ka sebenarnya, nanti dapat ka masalah. Kujamin ki, 100 persen halal. Serius ki? Nda marah kita? Kalau istri-istrinya di bos ka, jangan. Tenang maki. Kalau kita jamin ji, urus saya. Nah, begitu dong. Dapat lagi orang mulus. Jadi gimana? Kasih ketemu ka kali. Kalau ndak bicara tuh di kampus, malu-malu. Oke, begini. Ada tempat nongkrongnya saya sama bos ka. Kalau ndak salah itu Cafe Corner. Besok malam kita ketemu. Nanti saya atur. Bukan ketemu ke bos di sana. Awas ndak datang. Iya, kata dia datang ja itu. Bukan matikan PHP, nah. Tapi pakai yang cantik-cantik ko, nah. Pakai kebaya ka tadi. Ini mi ini Arumi yang baik hati dan cantik. Selamat istirahat, Arumi. Selamat malam juga, Kak Kadir yang ganteng dan habis giginya. Maaf, Kak Kadir, bercanda ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu besok. Dapat lagi orang bonus. Maaf, Mak, ya. Bukan ka selingkuh, tapi suruhannya bosku. Karena mau kawin lagi. Ambil korban sedikit. Mana, Bos? Sabar, ada ji. Kau sanggup nggak minum minuman? Datang ji. Ini kesukaan bos kayaknya. Kenapa ya? Nikmatin aja, nikmatin aja. Jadi, Kadir sudah cerita sama Arum? Iya. Bagaimana? Saya terserah juga. Jadi kalau begitu, begini, Arum. Minggu depan ini saya ada waktu. Atur mi waktunya. Oh, Bapak atur Kadir juga. Nah, kasih ketemu. Jadi, bagaimana mi, Bu? Itu bosku mau datang melamar. Oke, seperti yang Ibu bilang kemarin. Kan kau ji yang jalani. Tapi kau suka ji itu bosmu, kan, Nak? Kusuka ji, Bu. Ka baik ji juga orangnya, toh. Cocok itu, Nak, kalau kau suka ji. Ka tidak selamanya kita nikahi orang yang kita cintai. Contoh ini Ibu. Gara-gara mencintai, tidak menikah-nikah sampai sekarang. Jadi, kusuruh mi datang? Iya, suruh datang, Nak. Ibu tunggu di rumah, ya. Makasih, Bu. Pak, ndak pede kita sendiri kah? Selalu bawa pengawal. Jadi, begini, Kadir. Saya mau kasih kau pilihan. Yang pertama, saya suruh kau ke tengah laut, carikan ka ikan paus. Atau saya suruh kau ke tempatnya Ima sekarang. Ke rumahnya Ima, Bos. Kalau begitu, sekarang kau ke rumahnya Ima. Jadi siapa yang kau wakil? Saya tidak suruh kau pergi kalau saya masih mau kau ada di sini. Masa kau ndak mengerti itu kodenya, kawan? Mau bicara berdua itu Arum. Jadi cepat mi kau pergi. Sekarang, Bos? Tidak, besok. Sekarang, anu. Oh, iya. Weh, Kadir. Salam sama Ima, ya. Terus, terus. Lama mu jalan. Terus. Lari, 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 lari. Lari. Cantiknya laut ini. Ini kaki. Sama cantiknya. Ada kata ketiga. Kau tahu tidak bedanya rumput laut dengan Arum? Dengan apa? Bedanya rumput laut dengan Arumi. Tidak tahu? Tidak tahu. Bedanya, kalau rumput laut itu mengandung nutrisi. Kalau Arum itu akan mengandung anaknya Herman. Bagaimana? Bagaimana, kau sudah bicara ibumu? Sudah nih. Setuju juga pada. Kau sendiri bagaimana? Saya mau. Oke. Tidak apa-apa ji istri-istri kita? Tidak apa-apa. Itu istri-istriku semua, saya minta izin kalau saya mau. Dan mereka semua tahu. Karena memang saya bikin perjanjian sama mereka. Mereka tahu itu. Suaminya ini banyak istri, bukan karena dia doyan perempuan. Saya ini betul-betul menikah karena saya butuh seorang anak. Dan semua istriku tidak ada yang bisa kasih saya anak. Jadi mereka mengerti kenapa saya terus kawin, kawin, kawin. Saya juga ada persyaratan. Ini persyaratan ini sama semua saya sampaikan sama istri-istri. Kalau kau setuju dengan persyaratan itu, saya akan lamar kau. Persyaratan apa? Jadi begini, Arum. Dengan istri-istriku sebelumnya, semuanya itu saya minta sama mereka untuk memberikan saya seorang anak. Kalau dalam setahun mereka tidak bisa kasih saya anak, maka saya pasti akan menikah lagi. Dan ini juga berlaku sama kau. Kalau kau setuju itu, saya lamar. Saya terima. Kau bisa ji kira-kira kasih ka anak? Insya Allah. Karena terlanjur sudah kasih tahu ibu, lamar, Pak. Besok malam, saya pergi lamar. Iya. Ini foto siapa? Saya sama Ibu. Hei Arumi, kamu tahu siapa laki-laki bangsat ini? Ini mi laki-laki yang bikin kau ada di dunia ini, Nak. Dan sekarang, dia mau menikahi anak kandungnya sendiri. Benar-benar bangsat kau, Herman. Jadi, Pak Herman bapakku? Sekian kita bilang kalian bapakku. Panggil dia bapak. Kau tidak punya bapak. Dia bukan manusia. Dia mau membunuhmu, Nak, waktu Ibu mengandungmu. Untung Tuhan masih melindungi kita. Maafkan saya, Fira. Maaf? Maaf untuk apa? Untuk semua penderitaan yang kau berikan padaku dan anakmu? Aku terus mencarimu, Fira. Tapi tidak kudapat ki. Tidak, Herman. Tiada maaf bagimu. Jadi, Arumi ini anakku? Apa? Anakmu? Tidak! Dia tidak punya bapak! Dia anakku! Dia hanya punya ibu! Pemirsa, saya sedih. Bukan karena bos saya sudah ketemu sama anaknya. Tapi karena saya sedih, pemirsa, karena, karena, karena saya ndak jadi dapat bonus, pemirsa. Pemirsa, sekian dulu siaran langsung Facebook saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sengaja undang kalian di sini berkumpul karena ada sesuatu yang harus kalian ketahui. Oh, pasti kita mau kasih tahu kalau Daeng mau menikah lagi toh sama gadis belia. Iya, iya bedeng. Mau lagi kawin ki Herman, sama ABG lagi. Iya deh. Untung saya sudah ma minta cerai. Iya, Kak, saya juga. Na suruh ma bapakku untuk ceraikan ki, ini mi kuurus ki surat ceraiku. Malu-malu ma juga dianu sama orang. Iya, banyak sekali istrinya. Mentong ini e, suka kasih kawin-kawin bosnya. Pasti sama playboynya dengan bosnya. Oh, maaf, Bu. Saya bukan buaya. Yang buaya itu bosku. Saya ini lelaki setia. Satu ji pacarku. Ima namanya. Kau, weh. Dengar kita itu, satu ji. Kau, Kadir, lama mako tu kucari-cari. Sebentar pi kau bagiannu, nah. Sannang mako. Ampun, Bu Bos. Bu Bos, ampun, nah. Saya disuruh ja kodong sama bos. Jangan kita salahkan ki Kadir, karena dia ikut perintahnya ji bosnya. Masih muda lagi, baik sekali. Tapi sayang malas ki sikat gigi. Hah? Jangan salahkan Kadir, Nunu. Dia tidak seperti yang kalian sangka. Sebelum kalian datang, dia sudah jelaskan ke saya. Coba jelaskan, Kadir. Jadi begini, Bu. Bosku ndak jadi ki menikah. Oh, jadi ndak jadi lagi menikah ini bosmu? Bosku ndak jadi nikah. Iya, karena itu yang mau nikah itu anaknya. Hah? Ada anaknya Herman? Tuh, anaknya. Dari mantan pacarnya yang hamil, yang udah hamil dulu. Ih. Namanya Fira kalau ndak salah. Teman ta, Bu, di? Nah, itu. Oh, jadi itu yang kita cerita dulu, Kak Ani? Iya, betul itu, Nunu. Ada betul anaknya pale. Astaga. Yang Herman dulu mau gugurkan itu, ternyata dia selamat. Lahir, tumbuh menjadi gadis dewasa. Saya ini yang bingung, apa saya mau bilang sama Fira? Karena saya sudah ambil posisinya dia. Saya sudah menikahi kekasihnya. Jadi, kau menikah 11 kali, Herman? Iya, Fira. Saya sudah menyakiti begitu banyak hati wanita. Saya terus menikah, menikah, dan terus menikah. Hanya untuk bisa memperoleh seorang anak. Kau benar-benar gila, Herman. Tapi semua sudah berakhir, Fira. Aku memang dulu bersumpah pada Ani, saya akan berhenti menikah setelah saya bisa memiliki seorang anak. Dan ternyata Tuhan mengabulkan doaku. Tuhan mengabulkan keinginanku jauh sebelum aku memintanya. Maafkan saya juga, Herman. Mungkin tendanganku waktu itu yang membuatmu tidak bisa mempunyai anak lagi. Iya, Fira. Tapi itu semua sudah takdir. Waktu itu, kau tahu, Herman, aku ketakutan. Aku berlari tiada henti. Ani yang tolong ka waktu itu. Kau tahu, dia berikan semua perhiasannya. Itu yang saya pakai kabur ke Jakarta. Di Jakarta tuh baru saya hubungi orang tua. Setahun yang lalu, ibuku meninggal. Tidak ada yang ngurus rumah. Jadi saya kembali ke Makassar. Karena Arumi juga di Jakarta bermasalah dengan calon suami, ditinggal kawin. Banyaknya itu saya bikinkan ko pale masalah, Fira. Minta maaf ka, nah. Bagaimana kalau saya nikahi mako? Tidak, Herman. Aku hanya butuh kata-kata itu 18 tahun yang lalu. Aku mencintaimu. Hingga detik ini, aku tidak menikah. Aku besarkan Arumi sendiri. Bantu ma, Fira, supaya bisa berkurang sedikit ini rasa bersalahku. Tidak, Herman. Tuhan tidak merestui cinta kita, meskipun ada Arumi di antara kita. Kembalilah sama istri-istri. Berhentilah menikah. Bukankah kau sudah bersumpah tidak akan menikah lagi setelah engkau memiliki seorang anak? Aku tidak mau merubah sumpahmu. Sekarang bantu ma. Bantu ma urus Arumi. Sudah lama dia menginginkan seorang bapak, tapi tak pernah bisa aku berikan karena cinta padamu. Sayuma. Ibu. Bahkan dia bisa. Dia bicara terus. Ayo, kita deh. Nusare sipung talasaku. Mabatu mami ri barambangku, kualu ane. Bapa di sini, talebang dia ri pangirangku, nyawa lapala. Kukana tommi bulae, nyawa nuna kulebang. Galaji pale tambaga mapasala sa. Sayuma nake ri minasangku, nupasala sa panranuangku, erona todo ri pamai. Nusare sipung talasaku. Mabatu mami ri barambangku, kualu ane. Pamarisinna talebang nia ri pangirangku, nyawa lapala dulu. Nyawa